Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia nga be. Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana ntela kafwanana yenia nga be. Be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia nga be. Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana ntela kafwanana yenia nga be. Be, betila. Be. Sélection. Victoire. Papa attend leki ya Bienka. Papa Regos. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, lumbu kikilu twakubika mpasi vo muna kwiza mokena mwamu kimbuka kieto va nsanda, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ii, wau una kikilu mvovelanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ngizidi diaka mwamu nding'eto ya Kikongo mpasi vo twamwanga kaka e nsangu za ndinga zeto, mwamu Kikongo, mwamu nding'eto. I dina vo kiambote kieno kwa yeno onsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki, kiambote mpe kwa ndonga onsono isinga kwiza kutulanda kunima, iluvene kikilu kiambote. Tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani utuvene e ngolo, utuvene diaka o mwela, mpasi vo twiza diaka twamonana diaka mu lumbu kia unu, kadi lumingu lwa mvimba lulutidi o pakati, ndonga ya wantu ifwidi, ndonga ya wantu mpe beta yela, kansi o yeto tuna mavimpi, tuna mpe ye moyo, i dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo, yani utuvene diaka e mpwasikila diaka ya kwiza mpasi vo twamokena mwamu kimbuka kieto va nsanda. Lwenda muna YouTube lusoneka Kikongo Talk Show, ni mwamu ngita lutila, mwamu lokole kiaki. Mu Facebook mpe lwenda muna página Malongi ma Kikongo, tuna vava, vava tuta mokenena. I dina vo unu ngizidi diaka, kansi o kwiza nkwizanga o vava, kikwizanga mono mosi ko, nzenza tubakanga muna moko kieto mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo kwa ndonga onsono ka banzeye ko, nkumbu ame Maria Masamba, i mono ndwayu yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. Ii, yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga Kikongo, muna kuma vo mpasi vo twasavula e nding'eto ya Kikongo, twavwatumuna e nding'eto ya Kikongo, kadi ndumba zayingi ye matoko bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo, diambu dia nki yani mwana ndumba kena, diambu dia nki mwana toko kena. E Kikongo ndinga ya boba, e Kikongo ndinga ya wantu bevwandanga muna mavata, kansi ke wau una ko, e Kikongo ndinga yeto awonsono, ya nkangu awonsono ya Kongo dia Ntotela. Bana bazayidi o vova e Kikongo, luvovanga e Kikongo, tuvovanga e Kikongo, i diau dina yatoma kwiza sunzuka na ndinga ya Kikongo. O bana ka bazeye vova e Kikongo ko, kansi nsatu a longoka bena yau, lulongoka e Kikongo i nding'eto, ndinga nkaka zeto, ndinga kudibwila. Kiaku kiaku, kiangani kiangani, e Kikongo i nding'eto. I dina vo kina mono mosi ko, mpasi vo twayantika e moko kieto, ngina mpe ye ngwankazi, wizi kutukingula o unu, wau ikumvana o mvovo yani mosi kadisunzula, kavova kwe kekalanga, nkumbu ani nani, vo zolele mpe o kutuvovesa kanda diani, utuvovese kanda diani, mpasi twatoma kunzaya, yo mono, yo yeto. Kiambote kiaku, ngwankazi Domingos. Kiambote, kiambote nkangu wa ukulu weta kutulanda muna ntangu yayi. Bonso una utelele mama Maria Masamba, tuna vava muna lenda zangula e ndinga eto kadi ndonga eta vilakana ndinga eto. E yeto ankaka tuta vila muna makuba, kadi ndinga zankaka zamana kwiza vana ntandu a ndinga eto, mana tensama vana ntandu a ndinga zeto, ndinga zeto zamana kwenda muna nsi. Nkumbu ama Domingos Uke Kiala. Wa, i nkumbu ama kansi muna ndinga zo tuvovele vo, e ndinga zankaka zamana bebisa e nkumbu zeto, e ndinga zeto. E unu itedilwanga Domingos Uke Kiala. Ok, bonso una mama Masamba kavovele, e mono i bulungu dia pindi, mono i mwana nsiki nzinga. Wazingidi Kongo ye ponde. Ponde mwana. Evo i mutu i bulungu dia pindi. Mono yautukila kuna zunga kia Uíge, mase mama kuna zunga kia Damba. Muna kudisunzula, i mau mu ngina mau muna lusunzulu lwama. Kizeye ko, mama Masamba, una ye ngiuvu muna lusunzulu lwama, nge una lenda vana mvutu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, nanga nkangu wonsono batomene landa, batomene bakisa, i wau kwani, otomene kudisunzula kwaku, kina kwami ye kiuvu ko muna yuvula vo muna kudisunzula kwaku. Kansi tuna kaka vava mpasi vo twavwatumuna ovo twasongesa e ndinga eto. Muna ovovele vo, ndinga zankaka zaiza mana tensama vana ntandu a ndinga eto, ndinga eto ya yeto mosi itamana vila, itazikwa. Dina vo yeto tumwene vo fwete susumuka, mpasi vo twatombola diaka e ndinga eto, ndinga ya Kikongo. I dina vo e moko kitunete ovava, kina vo moko kia yeto kikilu Akongo, kadi e ndinga Kikongo mono kiese mwenanga, ndinga Kikongo itoma kumvananga e kiese kadi ndinga luzitu ina. I dina vo unu, moko kitunete ovava, kitavovela vo, ovo ntu a diambu, ngudi a diambu ditunete ovava, tuvovela o mfunu wa ingana. I wau kikilu mfunu wa ingana, i moko kitunete ovava kadi e Kikongo, i ndinga kikilu, muna mono ndinga ntomene zaya vo i ndinga yeto, ina kikilu ya ingana yayingi. I dina vo, unu, i mfunu ya ingana tuvovela ovava. O ngwankazi Domingo, vo lenda kutuvovesa, muna una ngeyo zaidi, muna nzailu aku, e ingana nkia mfunu inina kwa yeto Akongo. Mvovo kwa ngeyo we. Tondele diaka muna lenda ivovo. Muna yatikila ivova vo, e unu, katulenda, kani katutadidi mu nza ya ukulu ko kasi mwa kati kwa Ngola. E ingana unu itedilwanga vo mvovo mia Akongo. Mvovo mia Akongo mu diambu dia nki? Ingana inanga mvovo mio mia Kongo anatanga kuna ntwala, muna kwiza tela e mambu mau. Muna teza vova e mfunu ya ingana. Kabla ni koleka kuna ntwala, vo tuvova e mfunu ya ingana, muna lenda zaya kasi ya ingana nki. Muna lenda sasula, tulenda vova vo e ingana inanga mvovo mia ngindu, ndwenga. Mina misaulanga zai miayingi kwa atu. Siavo e ingana ka koso diambu, koso muntu baka ditadi tubidi muna nkoko. Nkatu. E ingana mvovo. Muna mio mvovo. Ka siavo mvovo ka ovovele o ulutidi. Mvovo ledi kuvana ndwenga. Kasi, tete wabakisa ndwenga mina muna mvovo wani. Feti dio toma tona wo sasila. Feti sasila kio kingana, wenda bakisa muna kio kingana, nki e muntu ndioyo kavovele. Kadi venanga e ingana yayingi, muntu nanda vova vo, buba nata. Nge muntu vele buba nata. E muntu widi buba nata, widi kwani kasi, diambu dina muna kati wa buba nata. Abo? Muna lula, e ingana kayatikili lumbu kia unu ko. E ingana yayatika muna tandu ya tama. Kadi natuvutukisa muna Biblia, Yesu Kristu una kalongelenge, mu ingana kalongelenge. Kadi natulenda kota muna kati kwa Biblia na tavo, muna nkanda, muna yo ingana ya Yesu Kristu. Tulenda kwenda muna kati kwa Biblia, muna nkanda wa Matai, muna kapu kia 25, venanga mo kingana kia mienze 10 miayenda ku nkinzi. E nge muntu na wenda tanga e nkanda Nzambi, umona vo modi lusavu. Vo lusavu mienze 10 miayenda ku nkinzi, yalwaka kuna atanu akala kubama, atanu kakala kubama ko. Siavo lusavu luna vo kasi muna kati wa lo lusavu, malongi mena vo. Muna kwenda bakisa mo malongi, muna lenda sasula e mambu menanga muna lo lusavu. Landa landulula, kani ya awa mbuta zeto. I wau twaiza mu Luanda, muna tsi za kinzenza, vo katulenda tadi diaka tsavu ko. Muna tange e tamba pipa katokelenge ye zi televisão, ko vo kwa radio. Matutelenge ingana, nona, ye tsavu. Tete wenda, nona, muna nona ye koso nona okitakwenda tewa. Diambu dina mo. Kadi tokele kweto takwa vo, oh, dikondo kusi mwanzadi. Nkwa matsadiadi. Nge vutudi kwaku kwa nkwa matsadiadi. Kasi nalenda bangulula e kio nona. Diambu. Oyele pe vo, oh, twelete e tsavu, e yakenge, e yakenge, bwidi kune, yakenge, kukudi mu maze, ye mina nkunga. Muna mio nkunga miakulu, mambu makelele mo, natoma kwenda muna nsamu una muna tsavu zozo. E tsavu zozo zinanga vo ingana pe. Sa vo, e unu ingana, surtout kwa yeto Akongo, ingana inanga pila muna pila, e mfunu ani unu utakwizila muna lenda kutuzibula e ngindu zeto, muna kala twakubama, muna lenda sasa e. Kadi unu natulenda tala kani mambu malongo. E mambu malongo unu, e moma e mambu meto yeto Akongo. Muna kwenda ta diambu, e mbuta muntu nakena ye ingana ko siavo, utute mambu e pila masingidila, ye pila makwenda landilwe sa vo, i pila yatekama. Kasa mbuta za atu, oyo na vena ntwala, okata kwa kingana kimosi. Kio kingana okatela kio. Kingana kasi kisongese mambu mayingi. Olukwenda na mambu, oh, koso basudi ntambu, i koko lao. O koso lekele ntambu, i koko lao. Siavo, kaluna diaka e mambu mayingi mavova ko vo, kina lumbu kia kingandi e, nkanda twalutumini e, nkanda twalunange, mo mambu matuzita katu, muna kio kingana, mambu maukulu matelele. Siavo, e mfunu ya ingana, muna kati kwa yeto Akongo, vo muna kati kwa yeto, e ingana inanga vo tsabi za nene, muna kwenda tedi e mambu meto. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutomene bakisa kikilu vo ingana au, kingana kimosi kilenda takala mambu mamvimba, na makele vo luyantika mo, nsiuka mpasi lwiza mo manisa muna nkokela, kanti muna kingana kimosi lutele mo mpe kala, e mambu mpe mamene. Idina vo mono kutu, mono yadibakila kwame kala e kingana. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e kiokio kingana mono yaiza kiaku. Idina vo tuna kaka vava ye dia ndinga Kikongo, mono kikilu wo. Nze toma zola e ndinga Kikongo, kimwenanga yo nsoni ko. Idina vo yatoma kwizila vo mwamu ndinga Kikongo, ndonga ya wantu ikumpovesanga vo, ngeye kikilu ye kimote kiaku ye Kikongo, ngaka kinu ko, kanti kina ku Kikongo i ndinga ame, Kikongo kaka vovela. Vo muntu uta kuditokanesa muna Kikongo kiame, yani wani kaka tuka vanangina kwame, kanti o mono Kikongo kiaku kaka vovela. Idina vo tuna kaka vava. Mfunu a ingana, nga luwidi, toma zibula o matu mpasi lwatoma bakisa. Bavovele kala o vava vo ingana ina vo nsabi za mvimba zatela e mambu. I wau kikilu. Nsabi za mvimba zatela e mambu. Wau, muna nkati kwa ingana yoyo mpe, tuvelanga kadi e ingana yankaka ina vo, mono mosi kani kutu ngwidi kio, kibakisa ko nkia mambu bavovele vo. Wau, muna ingana ya mpila yoyo, weyi wau o muntu kafwete vanga mpasi vo kabangumuna e kingana kiokio, kabakisa nkia diambu divovele? Mvovo kwa nge una mbuta muntu Domingo. Bonso una vovele vo e kingana, o ingana, ifeti bangumunwa. Ingana pe, konso kingana kitelwanga vana fulu kiani, vena ingana ita muna fulu ya mafwa, vana fulu ya nkinzi, vana fulu ya malongi. Konso diambu dina tutata, tulenda baka kwenu kani kingana kimosi, tulenda kio ta muna mambu mole. Kasi muna mo mambu, sikala ye nzila muna kwenda bangumuna e kingana. Sia vo, na mambu malongo tutata. E kio kingana mbuta muntu katele kio, vo tata kingana katele kio kingana. Kani kutu kuna mambu matata kingana. Uto bangumuni kio wau, kasi wau, matata i mau mambu. E lusansu lwani lufeti kala lwankaka. Sona lenge muna nkanda Nzambi, na tulenda tala unu. Tunanga ye mabundu mayingi. Mabundu momo kani abakidi wo nkanda Nzambi vo Bible. O katanga o. E lusansu lwa nlongi wa dia dibundu ye nlongi wa dibundu, lusansu mpila mpila lukala. Kani kutu atenge kwa wo nkanda wa umosi vo muna nkanda Yoane, muna nkanda Matai. Una wakwenda bangumuna e lusavu lolo, savo e lubangumunu lwau lukala mpila muna mpila. Idianu vovele vo e lusansu lwa ingana lwaswaswana, kamusunguna ko muna mambu momo, savo o muna tandu kiokio lutata o tanga e mambu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Ingeta, ingeta, ngwankazi Gonçalves Pedro, imwene, kiambote kiaku. Idina vo tuna kaka vava, e kingana kimosi mpe, kiambote, kiambote kiaku, mama, nanga mama Nicole, tata o mama na kwa Ntoni. Nicolas wa Ntoni, ingeta. Kiambote, kiambote. Masora Mbemba, kiambote kiaku, ingeta, tuna kaka vava, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingana yingi ina kikilu mu ndinga eto ya Kikongo kikilu. Kikongo i ndinga kikilu isundidi ya ingana ya mfunu, ya mfunu, ya mfunu kikilu. Vo bavovese kio kingana kiakina, mbala mosi obakisi weyi bavovele. E ingana yankaka mpe ya mpimpita, mpimpita ina momo, kanti i wawowo, ngwankazi Domingo shikatukidi sasila vo vena ingana yankaka vo tulenda yo tela vana mafwa, e kingana kimosi mpe kilenda telwa mpe kwani vana venda vaninwa e malongi kwa muntu. I wawowo kwani, kadi e kingana kimosi mpe yawa vo, e nzo ke ifukilwanga muna nianga nkunzu ko. I wawowo, e kingana kiokio mpe yatoma kio wa, mono vo, nki diaka kiokio kisongele? Mono vo, okwa kuvo, nzo wawo ke ifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Idina vo Kikongo kikilu i ndinga imosi ina ingana ya mfunu mfunu. Idina vo yeto Akongo, kibakisanga ko, kwa yeno lumonanga vo nsoni muna vovi Kikongo, kwa yeno lumonanga vo Kikongo ndinga ke ilendi savovoka ko, kansi e Kikongo ina ndinga imosi ya mfunu, e Kikongo kina kivo ndinga imosi kikilu ya luzitu, eya ina kikilu e ndinga, vo uta yo vova vana veta telo ma uta kwa kaka, ke yani vutule, wau yeto muna Kikongo tuvovelanga. Idina vo tuna kaka vava moko keto, mfunu wa ingana. I mfunu wa ingana, wau, muna ntangwa ankaka zeto, muna ntangwa ankaka zeto, bavaninanga kikilu o malongi kwa wana muna ingana. Ka bavovanga ko mambu ingi ingi ko muna nzeo. O papa. Yaka tuvutukidi, o mwana papa kamvovesanga vo, o mwana, wo una ye mase maku, ye ngudi zaku zayanga, ni ntalwa kwanga. O papa ame mpe kamvovesanga vo, o mwana ame, o malongi kuvananga, muna kusingikila kadi o mbazi, vo kubakidi o malongi ko watula mo muna nzila, o mbazi, bosi okwenda kungindudila muna nzo a fioti. Wau, muna, kavovele kwani mama yingi ko kansi muna kingana, ovovele kikilu, ovene kikilu malongi mana ma mfunu. Wau, o yeto mwa mu lumbu kiaki vo. Muna ntangwa yaina kavo, o nkaka zeto, vo mase meto, ka bavovanga mama yingi ko. Muna ingana batulongelanga. Kansi, e ndonga ya wana ya toma kula mu mase meto. Kansi, unu lumbu, kwa wana eto, tutakuta wana malongi, vana, vana diaka, vova, vova diaka, kansi ka beta kuwa ko. Wana, tufwete vutukila longelo wana muna ingana, ovo twendela kaka wo tutakwendela? Muna ngindu zaku, mbuta, weyi? Mbuta Domingos, kizeye ko keti obakisi e kiuvu kiame, ovo kubakisi ko kadi mazu makele. Ingeta, nzila kaikelele, mbuta, ko kitomene bakisa kiuvu kia kolenda, diatu. Ke diambu ko, kiuvu kiame, ena kikele vo, e nkaka zeto, e mase meto, nkaka zeto balongelanga o mase meto muna ingana. O mase meto mpe batulongelanga muna ingana. Ntangu zankaka, kingana kimosi kwani kaka kavovele kansi ovene malongi mayingi. Wau, o yeto wau vo, o wana tutakuta malongi mayingi, ovova kwingi tuvovanga, oyantikidi ovova, ovovele kikilu kwayingi, kansi o wana ke beta kuwa ko. Muna ntangwa a nkaka zeto, muna ingana balongelanga o wana, kansi o wana bawanga. Wau, weyi tufwete vanga, twavutukila longelo wana muna mpila ingana, ovo twakala kaka ye malongi meto wa, wo tutalongelo wana, mwa mu nsungi ya ivo ya ntemo? Ingeta, tomene bakisa wau e kingana, kiuvu kiaku kadi nzila kaina ya toma singama kasi muna, diodio mbasi kuna ka. E malongi ka malendi soba ko. E malongi ka malendi soba ko. E yeto Akongo, yeto wa, tufwete kala bonso mwini. E mwini, konso nsi kwenda, mwini. Nakala ku Ngola, natala e kumbwani ki mwini. Nakala kuna France, kumbwani ki mwini. Kiavo, e mpila yoyo, tufweti natina kaka e malongi kwa ana eto. Ka kia ko vo o mambu meta soba, yeto pe twenda sobi, kato. Landa e nzila zo zita monika wau, kasi e meto katulendi mo sisa ko. Matulendi, matufeti vanga. Kiavo, mati savo, zangula e ndinga eto, zangula e kikulu kieto. Muna lenda longa e ana eto. Kiavo, muna tandu kina twakelelenge. E ingana yoyo, kiavo mo malongi, bonso una ngiatukidiengi. Twakele mo longokilanga, tuka muna tsavu ye nona. E unu, ezo tsavu vo nona, yankaka yamana fwa. Lundoloka. Kiavo, mutulendi giatikila, mukwenda zangudi, kiavo vutukila ingana ye nona, muna zi nzo zeto, tuka muna ana eto, kiavo, muna giatikilwa ezo tsavu, tuka muna kikunda, e mwana fioti vo muntu, mukwenda lenda bangumunikenanga ezo, e lusansu ya yo nona ya fioti, vo tsavu, muna tangu keta kwenda kodi. E ngindu pe mukwenda kodi zinanga, kiavo, e ngangu za kwenda bangulula e ingana yo ya nene, mukwenda kudikidi zinanga. Kiavo, katulendi zika moko meto ko vo twayambula e malongi ma ana eto, e malongi, muna pila yo twalongokila, i pila yo pe tufweti natina e malongi kwa ana eto, kiavo enda nati kikulu kieto. Vovo mia kikulu kieto minanga ngindu ye ndwenga. Na katulonga ana eto ye ingana ko. Ili landa e ana kakala pe ye zina tuna zau. Avo, tuka muna ingana, ye muna dia kweto, ye muna mvovo mieto, ye muna pila ya ukulu yoyo, i tufweti kwenda longidi e ana eto. Mu diambu vena ingana wavo, kwa vita ngo, e kaika nzenza ko. E yeto i ngo tuna kuntwala. E ana eto afeti kala muna kikulu kieto. Tufweti kala twakuba malumbu ya ukulu, muna kwenda longi e ana eto, muna yo ingana tuna yau. Ozeye vo e ingana yankaka ina fwa kamusumuna ko e tandu yai, e tandu yai aleke, ka ina diaka akuba mako, muna kwenda te nona, muna kwenda te tsavu. Kasi e ngindu, twabaka ingana yeto, twalenda yo zangula muna fulu yoyo aleke yeto akwenda sakana niengi. Yatikila muna, kizeye ko kasi, mu mpila nda redes sociais. Yavo muna mio nsinga natubaka e ingana, twenda samuningi. Sia vo, e moko kieto kiaki kita samuna muna kita luta muna nza ya onso. Ambuta za atu nabaka moko kiaki. Enda kio, e ana mona kia. Kani kutu kabakisi Kikongo kia ukulu kasi, kani mvovo umosi bosi yabaka. Muna mvovo umosi unu, mvovo umosi lumingu lukwiza. Sia vo, kuna kulutila ngo, ni mvovo miole mitatu bakidi mio, e giatikila pe muna yoyo, i nzila yo tugiatikila e vana malongi meto ma kikulu kieto, ye matsi eto kwa ana eto. Kani natuvingila vo ma ukulu mena mu nkanda. Ka ma ukulu ko mena mu nkanda. Kani yau ingana, tuzeye vo lumbu yai tunanga, kiambote kiaku mama Joana. Kiambote kiaku mama Joana de Freitas. Kiambote. Utuvovela vo e unu kani venanga e atu eta meka sonika, eta teza sonika e ingana vo ye mabuku muna ndinga Kikongo, kasi mabuku momo ka mena matoma. Tata Paris Dorian, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. Tata Pepito Kinkela, kiambote kiaku, tutondele. Tata Facebook User, tunangi ni inge, tuna kiambote kikilu, onge mpe diaka watoma nange. Ye kwaku, tuna kikilu kiambote, ntondele. Ok, tumwene vo, bonso una kele vovilanga e nlandi eto, tusonekene ngiuvu, ka pena e nkanda wasonama ko mu ingana. Bonso una vovele, e nkanda minanga ka miayingi ko. Ka miayingi ko, sia vo mpe, e nkanda mu ka miatoma giandana ko. Sia vo, e nkanda mienda lwaki muna koko ya ukulu. E ana e mpe mpangi zeto, bosi asimba mio nkanda, bosi akala mio tanga, mpe tulenda vana lwambote, yelenda sadisa owe nanga nima zeto, sia vo, atoma bakisa e ingana ye mfunu inanga. Ingeta, ingeta, i wau, i wau, wowo kwani kikilu. Batoma bakisa e ingana ye mfunu ya ingana, idina vo kwa yeno mpangi zeto lulanda e live yayi, kwa yeno mpangi zeto lusonekanga o masono ma Kikongo, lutusonekena diaka e mabuku mayingi, mayingi kikilu, mpasi vo lwatiaka, lwamwangisa e nza ya mvimba kwa yeto Akongo, konso fulu twenina, twakala ye luve, twakala ye mpila a mwena mabuku momo, mpasi vo kadi ko vo vava kuna vutukilu kuna, owo ozekala vova vo ngiele fulu kingandi, vava na nkwenda bwana mabuku ma Kikongo, ma ndinga Kikongo. Idina vo, kwa yeno o wantu lusonekanga muna ndinga Kikongo, vo lulanda e live yayi, o Tata Nzambi kaluvana diaka e ngangu, kaluvana diaka e nzimbu, kadi mawonsono muna nzimbu megiantikilanga, lwabaka e mpata mpasi vo lwatoma soneka diaka e mabuku mayingi ma ndinga eto yayi ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, vava nsanda vatwina, vava nsanda, i vava vatwina, i vava mokenena, kadi o lumingu lweto, i vava tufokolelanga lo vava nsanda, muna mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ii, vava nsanda kikilu, i vava tubakilanga e fulu kikilu mpasi vo, e ntangwa mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga mfunu, ndinga kudivwila. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E yayi i ndinga ame, dina vo ntoma yo zolelanga. E kingana kia kikilu kwa mono kikilu kiatoma kubamena. Tata Facebook, vo mama Facebook. Ingeta, zolanga toma tanga kwayingi, mambu mambote vo tusonekene, ingeta kikilu, i wau wowo, lwendi sonekingi mpe mwamu Facebook, Instagram, konso nsinga wau una nge osadilanga, vo zeye o soneki Kikongo, lwendi sonekingi ingana, yuvula vo e kingana eki, weyi disasila, weyi bangu, i wau wowo tukwenda longokedi. I wau wowo kwani mpasi vo twamwa e ndinga eto ya Kikongo yenda o kuntwala. Ndonga ya wantu mpe ka itomene zaya ingana ko, ka itomene zaya bangumuna ingana ko, kansi o mwamu nzila za nsinga zazi tutasadila, twenda kudivanya o moko mpasi vo e yeto awonsono twalongoka. O muntu ozayidi mawonsono kena ko, yeto awonsono ndambu ndambu kaka tuzayidi, mono vo nzayidi edi, ono ozayidi okuna. Kina kivovo, i una divanga, divovelwanga, i una disasidi, i wauna tufwete diatila, nlembo mosi ke usukulanga lose ko kansi nlembo mitanu vo 10, mitoma sukulanga lose kikilu luvelele vo tela katula. Idina. Alo, alo. Alo? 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 Alo, e nengwa Maria, we waru, tomene nanga. Ingeta, twatoma nanga muna lendo kia Mfumu Nzambi, nani tutamokena yandi? Mono nkumbu ama Gonçalves Pedro. Ah, mbuta Gonçalves Pedro, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, nengwa Maria, landa ngita kululanda muna singa mieto mia malongi ma Kikongo. Ingeta. Kiuvu ngina kiau. Muna ngine wawe, ngwe twakaze vovo, utavove mambu, uta kutusasila muna mambu ma kingana. Kasi pau, kiuvu ngina kiau. O kita toma bakisa ko. Kadi wau tutala tutangusanga muna tangwa mbuta zeto atala mambu, malongo, malufwa, o esi mambu katuna mau. E ingana e tangwa yakaka ka ikalanga ovo, ka iswekanga kwani mambu ko. Kese wo tulenda vova vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. Nzembote ka kingana ko, nzembote vo povelo zina, mpasi vo twavane e ngangu kuna kwa mwana, mpasi vo e mwana kalendi kwenda ivola mambu ko, katuiza keza mau kwa ku nzo. Mbote twalonga tete kino katuka va nzo ko. Mais i vovo va nzolele itoma zaya vo kani vo vena e difera e kingana ye povelo zavane ngangu kuna kwa mutu. E kiaki kiuvu ngina kiau. Tondele kwayingi. Ingeta kikilu, ingeta mbuta Gonçalves, tutondele muna kutubokela. Mbuta Domingo, nanga utomene bakisa e kiuvu kia mbuta Gonçalves, vo lenda kumbutula. Ingeta mbuta Gonçalves, kiambote kiaku, giatikila muna povo mea, e ingana muna mambu mankaka ka itomisanga mambu. Yambula kiesi sabi fiotu muna vova vo, e ingana, ka muna mambu tukwendanga. E ndio kala kuna ntwala. I mvwala. E mvwala ka konso muntu ko kashako vo, ndio muntu kaka una vo, vwete nzakani, udimani kini kila pwenge, vo itu tia kuna ntwala kenda vova, katu. Kuna ntwala tufeti mutuma mvwala. E mvwala ndio zeye yau ingana. Ndio zeye. Muna kingana kiaku tele vo longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. Nanga e tata Gonçalves, kutulende ko muna ngiatikilu, una kata vo, lenda sasula e mvovo kingana kasi ki. Kati e kingana, bonso vovele vo, wo mvovo, e ingana inanga mvovo, kasi mvovo minanga ye ngindu, ndwenga, mita saula, mvovo umosi wo tele vo, mulonga mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. E zandu dio tuta vova, kashako vo o tutenge vo zandu, mu zandu ka tulongila mwana. Dikalanga, ndenda kubakila lusansu bonso mwamu Ngola vo mwamu Afrika. Mwana zolele kwenda mu nsi za kinzenza. Yeto kulu seko, konso mwana tavaika mu nzo, ese kafiti kunlonga. E ndio mwana fiti kumvana malongi, kasi keta kwenda ku zandu ko. Una kwenda mu nsi za, o, mu mambu mankaka kasi fiti longa ndioyo mwana, mpasi vo, kalenda vanga momo, keta kwenda, Alo? Alo, kiambote kiaku. Kiambote kieno, mono Nkenge, mono mama Nkenge kita kubokela. O mono, proposição ngina yau o mono. Kuma kadi vova tuvova, vo tuvovele diambu vioka diviokanga. Kansi diambu vo disonamene, sala disalanga. Kuma yeto fwa tufwa, aya no tiza. Omono kileke kiazolanga longoka ko, kiazolanga longoka mambu ma kinsi ko, mambu ma mindele kaka yazolanga. O unu, se mambu ma ndombe nzolanga. O wau, o mambu mawonso mana yakala kindende yadi longoka kuna kwa wantu, e bena vo i família bafwa. O e yuvu yaka, omono nge o vava wayuvula kwa muntu, kansi o wau o wantu wase sambila se besambilanga. Oku kwa kake kiuvu tafana, o Nzambi kezolanga wo ko. Inga kiuvu ya ludi kikilu kia. Akivovele vo o mambu masonekwanga, o muntu curiosidade kikala yau ya tanga kazaya. O wau mambu mayingi fwa mefwa kuma ke masonama ko. Mambu mayingi, e portanto, tuna ye possibilidades. Tuna ye, awe tuvovela ke possibilidade mu Kikongo? Tuna ye mpwasikila. Tulenda soneka. Tusonekene. O wantu bazo soneka Kikongo, bena. E diambu dio dia mfunu kikilu, kana i mundele, e conte, oku Suisse, conte bebokelelanga zo. E malivru mena, ma ingana, yo masavu. Muna tala Joana, abe longokanga, o nlongi wele kuna ntwala, kuna ta e ingana, kuna ta e savu. O mu mezi ya agosto yatukidi dio mu Mbanza Kongo, e ngonde ya miezi, silêncio kikilu, kuwa kikilu wana kwenye vo mbuta bavovanga ko bamokenanga. Konso muntu vana nzo andi, e Mbanza Kongo yalingalala kaka. Nganga vo, nkunga nzo a Nzambi owa, ye vo nkunga Satana. E savu, nkatu. E ngwala, nkatu. Oyeto tutakala ye ngwale yiza. Ani, ayo. Omuna kutu, omuna nkenge kutu, omuna e ngwa nkenge, kwendi banzi nge mono kwe, e ya, ingi ansi kodibila, o wau mamanisa. Ina mashaka ma nkenge kutu ke bazeye mio ko nkunga mio kansi mu Kongo bawutukidi. Ke bazeye kutu nkunga miomio ko. Omono ku Kinshasa ngutukidi kansi nzeye nkunga miomio kuma kadi yakuza gwana, ankaka bandonganga mo. O wau, o wana beta kutuka o wau, yo wana bena vo 30 anos, 40, ke bazeye mo ko. Ekuma, dikele tusonekanga. I bosi, o wantu batufwete longoka. Omono yazolo longoka. Kansi o akwenda babi e livro. Aya izidi kumi za livro yasumbidi vana zandu dia Luanda. Za Kikongo. Kansi, e Kikongo, unamona vo, fwa kukikile livro nkatu. Tufwete vanga e ngolo, twasoneka. Mpasi vo, o wantu abesinga kwiza o banze yayi. Basinga zaya vo, o wantu eto basoneka. Kuma yeto a ndombe ke tuna ye masona ko, ididi, comment on dit, awe kutuvovela. Esclavagisme, biani, continua didi, kuma ke tuna yo masona ko. Ke tusonekanga ko, vova kaka tuvovanga. Mu mvovo kaka, tusonekanga. Neso oyandi papa ke tukavovanga, omono ye caderno ame vava ndambu, ngina soneka kuma mambu mayika vovele kizeye mo ko. Ngina soneka mpasi vo, yabakila vo ngangu zame. Ndende kwame omono. Ingeta, ingeta, mama Nkenge, kikilu tuyangalele muna kutubokela. Idina vo, e nsamu ovo e mvovo mia yeto a Kongo kwa yeno wantu o Nzambi waluvana o luve, waluvana e ndwenga za soneka e mabuku meto, luwa e mbokelo zeto vo, lututiakila vo, lutumwangina e mabuku ma Kikongo, e mabuku ma savu, e mabuku ma nkunga mieto mia Kikongo, mabuku ma moko yeto, ma moko ya ina. Ingeta, ingeta. Tata Gonçalves, tunkamba vo ngeye, mabuku na ma, mabuku momo na ma, mateka vo, weyi, utusasila mpasi vo yeto awonso tuna mpe ye nsatu a sumba. E Kikongo kia kimvova, kia tota e tota, kia tanga kio ko. Kansi nze mvove Kikongo, nze mpe teza o sone, kansi kiatangidi buku dia Kikongo, vava ngi. Kiatangidi kwa buku dia Kikongo. Kansi e Kikongo ke kimpovanga kia toto kuna, toto kuna, ai bunda kesa kivaiki. Dina vo, kwa yeno wantu, lu, tata, Facebook uza kavovele sumba ke sumba. Papa, ovyokele kwani. Idina vo, kwa yeno lusonekanga, lwavana e luve lwa masono, lutusonekena dodokolo dieno do. Tata Gonçalves, tuyika nkumbu a buku diodio una diau kwa papa Mandiangu Célestin, i wau. Tuyika e nkumbu a buku diodio una diau kwa tata Mandiangu. Dina vo, kwa yeno lusonekanga, akwa masono, yeno wantu a masono, lutusonekena o mabuku, dodokolo do, mono nanga yavanga kala e vídeo, kina yantika. Ingeta, mono kina yantika vanga e vídeo zame, tikila yavanga kala e vídeo kimosi kia lomba kwa wantu basonekanga masono. Batusonekenanga e mabuku mayingi, makala kwani konso buku dia onsono, konso buku dia Kimputulukezo, dia Kifalanse, dia Kingelezo, konso fulu okwenda, bwana kwenda dio. Kiambote kiaku, kiambote tata Jaime Santos, kiambote kiaku, idina vo lutusonekena kikilu o mabuku, e ingana yeto yakota muna mabuku, e savu yeto yakota muna mabuku, kadi o yeto lutanga, kiambote, kiambote. Yeto watu lutanga, o wana tutawuta, beza wananga e mabuku momo mpasi vo balongokanga. Kiambote, kiambote kiaku, tata Mandiangu Célestin, kiambote kikilu, tutondele. O wana tutawuta kina bekwiza ko didi, yau mpe bazayanga vo e nkaka zeto, o yeto mpe mase mau, e Kikongo, vo vata vovelenge kio, ena e ingana eyi, e nkunga mieto mia Kikongo emi, kadi o unu lumbu, o sakananga diaka ko yeto, mono nanga kuti yabaka e vinda fia, yoyo vo, ya, vo luvundidi muna sikola, miezi mina ko luta sakana ono kwenda lekelanga, meno kaka mankatu, me sala vo ma muntu, nge muntu, tale kukuka dia ntoto. Sakana, e sakana, e ingana, e nsaka ezazina twasakananga zo, kete kansi o wana tutawuta, ka beta zaya ko mo mambu, idina vo, dodokolo dieno, lutusonekenanga e mambu ma yeto a Kongo, mpasi vo masala una mama Nkenge kavovele vo, e mvovo, timuka mitimukanga, vila mivilanga, kansi o mambu mana masonamene, sala misalanga. Lutusonekena e mabuku meto ma ndinga eto ya Kikongo, tutondele kikilu. Tuna kaka vava kuna nima ntangu eto ina, kadi ntangu eto se ikwe kokanga kwani kansi, twakinu ntete vava vovela kaka o mfunu wa ingana. I wau o mfunu wa ingana, i diambu tuta vovela o unu lumbu, i diambu ditunete vava mpasi vo twavovela kaka e ndinga eto ya Kikongo. Eyi ndinga eto yayi, ndinga ya mfunu, ndinga ya nkaka zeto. I wau, wau, muna kwenda fokola kwandi, muna kwenda fokola, ngwa nkazi Domingos. Utuvovesa ntete, ututangila, utuvovesa ingana mpasi vo, twawa yo e ingana, e ikalanga, mpasi o ndonga ya wantu vo, beta kutulanda, ka bazeye nswaswani ya kingana ko ye savu. Utuvovese ingana, e ndambu a ingana, ye ndambu a savu mpasi wantu bazaya vo nswaswani ngina vo, e kingana ye savu. Vovo kwa nge mina, ndolo yendi. Diambu dia ntete, iluvana mvovo muna mabuku. Mabuku, konso na mvovele vo mabuku, mena masona. Kasi vanga vo, e mo mabuku malwaka fulu ye fulu. Mono nginanga vava ye buku dimosi, to tala, Kinzonzi. E diadi buku, mono yaituka. Na tusosa muna, yamba, konso muntu lenda gwana buku diadi, dinanga ye ingana yayingi. Vena lombele vo yata ingana ye nsavu, muna kwenda swasanisa. Lenda vo, na tubaka kingana vavo, kiniengene ka kilambululwa ko. Kifungidi i kilambululwanga. Kiaki kingana. Sia vo, muna kati kwa diambu diodio, na toma kota, landa e bangu muna kingana kioki. Lenda kwenda gwana malongi mapila muna pila. Nenda vo avo e kiokio kima kani kifwa ko, lenda kio vangulula. Ka tulendi kio baka diaka e pila vangulula, katu. Yuna mukala mambu vo, e muntu, e diambu dina na bebese dio kala. Ka vena muntu ko, kasi na vena vo, e muntu mu nzila ya teka maketa kwenda. O kani kabebisa diambu ko, fweti baka vo twasingika e muntu ndioyo. Sia vo, twabaka lusavu o twabaka kingana, twabangulula ke so, sia vo, e ndio kani kabebisa ko, i muntu ndioyo bakwanga vo kasingikwa. Ka vingila vo muntu na vididi kala nzila, i ntangu se tufweti kwenda vo twabaka muntu ndioyo. Sia vo, lwalu i lusansu lwenda bakila kingana kio kitele. Nange yetela lusavu lumosi. Sia vo, vakala kwani mama mosi, wabonga. Mama ndioyo wabonga, wayenda mu nzo longo, lambanga kwani. Sia vo lumbu kimosi, e nkaz'ani wayiza. E mama, he waikaka. E madia maku muna nze moto mazola. Kasi diambu dimosi dikundutanga ku mbundu. Lumbu yau kulu lambanga mbizi, e tini zenganga ya fioti fioti, e kuma ki? E nengwa ndiona wavwanda swi. Watambula kwa nkaz'ani vo: E ngudi ama wau ukalambidi yengi, uyalongokila kwa ngudi ama. E yani tata ndioyo wazanguluka. Wayenda kwa mama nzitu. E mama, e nkaz'ama kuna nzo, e mbizi yo kalamba kaningizidi yau ya e mafuma manene nene. Kasi wakwenda yo zengula ye fioti fioti muna nzungu. Ukakembe vo, e ngeye mama, wolambidienge wo. E kuma ki? Yani pe, e mono pe, e ngudi ama ukalambidi ye wo, kwa yani pe kuyalongokila. Sia vo mwene, sia vo, se diambu dia pipita. Wayenda kwa kaka. E kaka, sia vo mono, e nkaz'ama kuna nzo ukalambilanga wau wau. E mafuma ye manzamba, o ikwiza kwani mau manene nene, kasi katula muna nzungu mafioti fioti. Ngele yuvula kala kwa mama, e mama kavovele vo, kwa kaka, e kaka sevele, sevele diaka. E mvutu zani wei vo, e mono dilambilanga mu nzu, mono diazengelenge e mafuma muna tini, kadi wamekelele yau ya fioti. Sia vo lwalu lusavu. E lusavu lwalu takutuvana e lusansu, malongi ma kipila? Sia vo, e yo pila e mo mambu tutavanga unu. E ana etu maeta longoka. Na katwasasidi ko e mfunu a diambu diodio, e yo pila pe yalandila mambu. Kasi muna nsamu wa tutata unu ya ingana. E ingana, kani kipila tutelele. O tutakwenda vovi kaka mo mambu. Na katusasidi yo ko, e ana eto pe mbazi kazaya lusansu lwa ingana ko. Kani kutuzeye ko, oh, nawenda tala kunima. Nawenda tala kunima. Ki kazolele vova muna nawenda tala kunima? Kazeye wo ko. E mbazi pe yani kakwenda, oh, nawenda tala kunima. E mwan'ani, nawenda tala kunima. E lusansu lwa kingana kiokio, katu. Sia vo, kia kitezo ndende baka muna lusavu ye kingana. Ingeta, ingeta, nanga ndonga ya onso itomene bakisa, itomene zaya o unswaswani ya kingana ye savu. Dina vo, e moko kia kikilu kia mbote kina kansi e wola eto, ikuminini kwani kikilu kunsuka, kumfokolelo, idina vo, tuna kaka vava mpasi vo twafokola kweto. Nanga tutomene bakisa, yo wantu beta kutulanda, yo wantu bekwiza kutulanda, nanga bosi bebakisa o mambu, o moko tuna kiau vava, mu lumbu kia unu. Ingeta mbuta Gonçalves, yeto mpe tuna tonda kwayingi muna kutuvana e ntangu eno ya vwanda vovo wola imosi mpasi vo lwalanda o malongi ma yeto wana Kongo, ma yeto Kongo dia Ntotela, dina vo, tuvovela kina vo unu, kingana tuta vovela, ingana tuta vovela, yeto Akongo tufite kala bonso mika mia mbwa. Lekela kumosi, sikamena kumosi. Fite kala ye nzola yaina, fite kala ye ngwizani, mpasi vo twasimbana, twanata e ndinga eto o kuntwala. Wau una kikilu tufite kadila, kadi ndinga eto ya yeto. Ke tulendi sa kwenda sadila e ndinga za wantu ankaka ko, tuta kubavana e ngolo, tuta tombola e ndinga wantu ankaka, kansi o yeto vo, ndinga eto ina bonso vo ya nzamba ubwididi vana vana mfuta, ovo mfuta wau una utelamena, nkatu diambu dia nki, nzamba zituke kalanga. Wau, ke tulendi diambula ko e ndinga za wantu ankaka zatunyetamena vana ntandu, o yeto tuvwidi Kikongo kieto wana tulele kako kapana, tufite vanga e ngolo mpasi vo e nzamba yaina yakatuka. Kakatuka mpasi vo e futo wau una ulava lelo vavana watelama diaka, mpasi vo wasavuka, i wau una tufite kadila, yeto Akongo. Idina vo, ngina vava, ngina vava. Iya yoyo, e buku dia ingana ya Kikongo, iya yoyo ita vaika vavana, dina vo, ntangu eto kikilu ilweke kwano kunsuka, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingo, mpasi vo twafokola kweto, e diambu dia nsuka, nenda vova vo, nkia malongi fete vana kwa yeto wana ndumba, kwa yeto mase ma lumbu yayi, ngudi za lumbu yayi, weyi tufete sansila o wana ovo, weyi tufete, nkia diambu tufete vanga mpasi vo twavana mpe kwa wana eto o lusansu luna, e ndambu a lusansu luna eto twabaka, kadi vene ndonga ya wantu kutu, babake nsambu baiza gwana nkayi zau, baiza gwana kansi o mono kiabaka nsambu ya kwiza gwana kani nkayi imosi ko. Kansi vene wantu babake nsambu, bakwiza gwana nkayi. Weyi befete vanga mpasi vo babaka o lusansu lwaluna luna kwa nkayi zau, basala e lusansu lwaluna, mpasi yau mpe bavana kwa wana au beta guta, kwa wana au besinga guta? Nkia malongi fete kubavana, o fete kutuvana, yo yeto awonso? Ka diambu ko, muna longoka, o muna kwenda yandisi malongi meto. Eto ya mambu maukulu ndinga. Sia vo e unu, na katulongokele ndinga ko, katukala ye pwasi kako vo e nsinga mu kwenda longoki mambu ma akulu zeto. Kadi akulu zeto akilongilanga muna ndinga Kikongo. E malongi momo maukulu menanga muna yo ndinga. Sia vo, e tuku dia mambu maukulu, tuku dia malongi maukulu, lulongoko lwa ndinga. Yana eto, matoko ya ndumba tandu kiaki, tufwete sikidila muna kwenda longoki e ndinga. Tuzeye vo e ndinga yeto kaina ya sonama ko muna malongi ma escola, kavo, una tuvova vo muna currículo académico. Kavo, dikala pe nzila ya mbote muna kwenda kotisa e ndinga zeto zoze muna lutangilu lweto. Na tuyatikila tuka muna kio, muna tela yo ya fioti. Muna tela yo ya fioti, tumwene vo, bosi umona vo, tutondele tata Mandiangu Celestin. Bosi umona vo, akala ye nzila ya mbote, akala ye nzila ya mbote ya longoka ndinga, pe longoka mambu mankaka mena menanga muna kikulu kieto. Sia vo kikulu kieto ka kilongilwanga mu ndinga yankaka ko. Sia vo nzila ya ndinga. Tufeti sosa mpila za ukulu za longokila ndinga. Ye akundi muna nsinga miami, muna malongi, muna mambu tukwendanga kwenda longoki, kwenda yuvudi, sia vo muna yo mpila, bosi tulenda longoka mambu mayingi, pe muna kwenda zangu ndinga. Ingeta, ingeta, i wau o kikilu. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kiambote kikilu kina, kansi muna fokola e moko kieto, vana e mbote kwa ndonga onsono, kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa ndonga onsono itulende, mpasi vo twafokola kweto, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingos. Kiambote kiama kikwenda kwa nkangu a Ngola aukulu, tuka Cabinda Cunene, tuka ku Maza ye kuna Moxico. Kamusungula ko kanda diama dia ukulu, kanda dia Siki Nzinga. Ya Siki Fulu, kila nako pe bulungu dia pini. Muna kati kwa nzo ama, akulu eta kutulanda, yana ama, Doriano, akulu eta kundanda, sia vo kiambote kieno yeno akulu, kuna kwa wame wa nzola, Mama Sita Kiala, kiambote kiani, kiambote pe kwa yeno, sia vo Nzambi kalusambula, kalusakumuna, fulu yayi, kaifwe ko, muna kwenda zangula e ndinga yeto. Mpasi muna kwenda kutulanda, kadi tunanga ye fitakanu muna kota mu nsinga za internet. Kasi, o walendi kutulanda, sia vo twenda samuni nsamu kwa, enda kutulanda, sia vo e ndinga yayi yenda yanda ni yalwaka muna fulu yina kutu katukelele ye ndozi vo. I wau kikilu wau tutondele, mono mpe mvutudi diaka e funda dia matondo kuna kwa ngeye, mu tambudila e mbokelo yeto mwamu moko kieto va nsanda, i vava kadi twinina tuta mokenena, ntondele kwayingi mu kutuvana e ntangu aku, mu kwiza mokena yo yeto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu una koko nima a masini, yo Daniel Luvuvamo una koko nima a masini, yau be diatisanga e salu kiaku ki. I dina vo mvutudi diaka mpe e funda dia matondo kwa Tata Nzambi utuvene diaka e mpwasikila ya lumbu kia unu, twiza monana diaka ye mbote zame zene mpe kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame, kwa wana, kwa ndonga onsono, bana banzaidi, bana beta kundanda, mbote zeno. I dina vo Tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, okutuvana diaka e ngolo, bosi nkwiza diaka twamokena diaka e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo vava nsanda, konso kia lumingu, i vava wau se tuta mokenena, mwamu mu ola ya 16 ndia ola ya ku Ngola, ola ya ku Ngola, 16, konso muntu vana fulu kenena, vo katala kaka vo ku Ngola, 16 dia ntangwa se tuna diau, konso fulu vana okala vo kota, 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 mpasi vo twalanda e moko kieto, mwamu ndinga ya Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, tunena muna malongi ma Kikongo, i mwau tumwangilanga e nsangu zeto za ndinga Kikongo. I dina vo tutondele o Tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, bosi tukwiza diaka kina kia lumingu kita kwiza. I dina vo tufokwele kwe yoyo, luto masala. Tondele. Tamo aqui, aquele estresse, do Maia, manda ver.